ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትናም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ዲብ አቅሊም ግብለት እትለ ሰነት በዐለት ክረም ቅዝር ወጅህድ ሐረስቶት ምን እክል ሐምለ ወፈዋክህ እተይ ሰኒ እግል ልጃቀፍ መስኢት ከም ህላም ዲብ ዮም 26 ወ27 ዲሰምበር እት መዲነት መንደፈራ ዲበ ገብአ ተቅዪም ሰነት ሸርሐ። ዲባ ዝያድ ክልኤ ምእት ሰብ መቅደረት ሐርስ ወእዳሪን ለሻረከው ጌማም፣ ዐማር ብቅል፣ ርዝቅ ንዋይ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዐማር መስኖ ለከስስ ተቃሪር ትቀደመ ወተሀደገ እቱ። እብ አሳስ ለትቀደማ ተቃሪር፣ ምእት ሐምሳ ወስስ አልፍ ክም ስሳ ወስስ ሄክታር እንዴ ተሐረሳ፣ እክል፣ ቅርጡጥ፣ አዝርአት ዜድ ወዘርእ ዕፉን ወጂብ ከም ዘርአ፣ እብ አሳስ ለገብአ ናይ ሰልፍ ጌማም ለትረከብ እተይ ምን ናይለ ሐልፈት ሰነት እብ 18 ምእታይት ከም ወሰከ፣ ዲብ 8200 ሄክታር ምነ ተዐመረ ሐምለ ወፈዋክህየም ዝያድ 1.1 ሚልዮን ኩንታል እንዴ ጃቀፋ፣ ዲብ ዐዳጋ ከም ከረ ተአመረ። በራምጃት ዳፍዖት አንበጣ ዲበ ከምከማ ተቅሪር ዐቂብ ዓፍየት አብቃልማ ዲብ 1244 ሄክታር ድድ ባልዒን ወሕማማት ከም ትረሻ ወፍገሪት ከም ትረከበት ምኑ ሸርሐ። እምበል እሊ ዲብ ስዕ ሙዲርየት 10 ነኣይሽ ወዐባይ ከዛናት እግል ልሸቄ እበ ፈግረ በራምጅ ለሰማን እንደ ሸቃ ክድመት ለአነብት እት ህላ፣ ለተርፈ ዲብ ሽቅል ከም ህለ ተሐበረ። ኢሀይብ ፍድኢት ንዋይ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክመ ለትሐዜ ሰበት ኢትሰርገላ፣ ሕዳን ዝላም ዲብ ሙዲርያት ሰገነይቲ፣ ዐዲ ቀይሕ ወሰንዓፌ ዝላም አወል ዲብ እተይ መደረት ሰበቦታ፣ እተ ከምሰልሁመ ድድ ባልዒን ደወ ካፊ ከም ይዐላ ወደዋ ንዋይ እግል ሐረስቶት እብ ዐውል ራትዕ ኢመትቀዳሙ ገሌ ምነ ዐለ መጋድዕት ከምቱ ዲባ ትቀደማ ተቃሪር ትሸርሐ። ሙዲር ዓም ፈርዕ ሐርስ ወአርድ እቅሊም ግብለት አሰይድ የማን አባይ እተ አስመዐ ከሊመት፣ በራምጃት ሰነት 2020 ሐቆ ሸርሐ፣ ሰብ መቅደረት ሐርስ መጦር ሐረስቶት እንደ ገብአው እተይ እብ ነውዕየት ወቅያስ እግል ልዕቤ ዶሮም እግል ለአዚዱ ትፋቀደ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ ዲበ መጽእ ወክድ ጌማም ሕኔት እት ሰነት ሐቴ ዶል ገብእ፣ ዲብ ክል ሰለስ ወርሕ ለገብእ እቡ ወሰብ መቅደረት ሐርስ ኦሮት ክእብ መጃሉ ተጃርብ ለልትባድሉ እተ አርድየት እግል ትጥፋሕ ትፋነው። ሓክም እቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጼን ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ዲበ ገብአ ጌማም ሽቅል መካስብ ወድዕፍ ፍሩግ ሰበት ህላ፣ ዲበ መጽእ ወክድ እበ ትደቀበት መዓወነት እግል ልትከደም አትፋቀደ። እት እቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ሰፋየት እዳረት ወመትነፈዕ ከደማት ማይ ሲቶ ደገጊት እግል ትትአከድ ለሰርገለ ሽቅል ፈድል መሻረከት ሸዐብ ዛይደት ፍገሪት ከም ትረከበት ምኑ፣ ዲብ ዮም 26 ወ27 ዲሰምበር እት መዲነት ዐሰብ ዲበ ገብአ እጅትማዕ ሸርሐ። እብ አሳስ ለትቀደመ ተቅሪር፣ ከደማት ማይ ዲበ አቅሊም ምስል ሓለት ጀው፣ መትመዳድ መካሪት ምድር እበ ገይስ አግቡይ መትሐሳር ከም ልትሀይቡ፣ እብ አሳሱ ህዬ ዲበ ሐልፈያ ሰኖታት ብሩር ረዪም ዲብ ሕሳብ እንደ አታ፣ መሻርዕ ማይ ከም ዳለ እንደ አብርሃ፣ ናይ አፍይሖት ወመታብዐቱ እብ ጀሀት ሐቴ፣ መትነፈዕ ወምልክየት ህዬ እብ ጀሀት ብዕደት፣ እትላ ሰነት ዲብ ኩሉ ደገጊት ለልትሐመድ ሽቅል ከም ሰርገለ ተአመረ። ዲብ ደገይታ ለዳለ ንዛም ማይ እተ ከምሰልሁመ ዲብ ዳቶይ ሲማም ለትሰርገለ ሐፊር ወደብ ዐወሊ፣ ዲበ ባካት ለጸንሐ መሐገዝ ማይ ሲቶ ዲብ አቅለሎት ዶር ዐቢ ከም ቀደመ፣ ለከርበ መሻርዕ ህዬ ምንደ ሰነ እብ ሐዲስ ዲብ ክድመት ከም ወዐለ ተሐበረ። እምበል እሊ፣ ዲበ እጅትማዕ እብ ዓመት እቅሊም ዲብ ጀለቦት ዓሰ ለሸቅያ 600 ጀልበት ከም በጽሐያ መናበረት ወእተይ መጀልበት ዓሰ እግል ልስኔ ለትገብእ ሰዳይት ፍገሪታ ለትሐመድ ከም ተ ሸርሐ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱም፣ ከደማት እጅትማዕየት ወፈዓልየት በራምጀት ዐማር ትቀየማ። ሓክም እቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ ማንታይ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ አብካት ናይለ ባይአመ ለህሌነ መርሐለት ዲብ ፈዓልየት እግል ልትዐዴ፣ እብ ደረጀት እቅሊም ወእዳረት መዲነት ዐሰብ ለልትሰርገል በራምጃት ምህም ሰበት ህላ፣ ናይ አዳም ወአላት መቅደረት እበ ትነዘመት ገበይ እት ሽቅል እግል ልውዓል እብ መትሐሳር እግል ልትከደም አትፋቀደ። ፈርዕ ስያሐት እቅሊም ምግብ ሰፋየት ለሔሰት ክድመት እግል ለሀበያ 37 መአሰሰት ዲብ ዮም 27 ዲሰምበር ናይ ሐምዴ ሸሃደት በቃዐት ሀባ። ዲበ መናሰበት ሙዲረት ዓም ናይለ ፈርዕ አሰይደ ልያ ገብረአብ ለሀደፍ ለመአሰሳት እንዴ ተሐመደያ ወራታተን እግል ልጠወራም ዲብ ልትሀየባ ብዕዳት አሰረን እግል ልጽበጣ ከምቱ እንዴ ሐበረት፣ ለዮም ዓመት እሊ ሸሃዳት ለረክበው እግል ሸዐብ ከደማት ብቆዕ ለቀደመያ፣ ነዳፈት አላተን ወሸቃላሀን እብ ዋጅብ ለታብዐያ ወዘባይን እብ ሕሽመት ለልትሐደራ ከም ተን ሸርሐት። እብ አጫብዕ ለልትዐለባ እንዴ ሐደካ፣ እብ ዐውል ራትዕ ክድመት ለልሀይባ መአሰሳት ከም ኢህለያ፣ እሊ ህዬ እግል ልግባእ ለአለቡ ቱ እንዴ ትቤ አሰይደ ልያ፣ ኢክቡት ወሱክ ዐውል ስዱ እግል ኢልስረር፣ ሰብ መአሰሳት ሀይበት ከደማት ዶረን እግል ልቀድመ ትፋነያ። እት መዲነት አስመራ ምን ሩክሰት በረ ለሸቅያ፣ እብ ኖሰን ዲብ ወራታት ብዕድ ለልትፈረራ፣ ወዲብ ወክድ ሽቅል ለደብአ ገሌ መአሰሳት ሀይበት ከደማት ከም ህለ እንዴ ሐበረት፣ ምን አዜህን እግል ልትሰይሐ ወልትደገገ ትፋቀደት። ዲብ በዓለት እምበለ ሸሃዳት ለትሀየበየን መአሰሳት፣ መጥዐም አልሲኮሞሮም እብ ክሉ ወራታቱ እግል ሸዐብ ለተሀይቡ ክድመት ምነ ብዕዳት ወለዐለ ሐምዴ ረክበት። መተንሴትናም አኽባር ዲብ ለታም ህላ ዘህየ ምስለ ተለ ጽበጥ በርናምጅ ፋግዖት ጸብሐት ኬር ወበርከት።